بسم الله الرحمن الرحيم. Гьайату салатгъа етишдик. Гьайату салат деп айта. Не башгъалыгъы барды абгъазланы да, гьайатланы да? Гьайатлар нечик болады? Оьзю этилмесе, салам бергинче алдын эки сужда этилинмей. Абгъазлар нечик болады? Абгъазлар этилинмесе, салам бергинче алдын экини сужда этме тарыгъы да. Гьали гьайатлар. Шуланы къойгъан саялыгъа шо салам бергинче алдын сужда этилмеген сюннетлердир. وهيئاتها الصلاة, намазны сюннетлери деп айта, ону гьайатлары. وأراد بهيئاتها ما ليس ركنا فيها. Гьали гьайат деп айтмакъ булан сюйдю деп айта не затлар, шо намазны ичинде рукну тюгюл затларды шу. ولا بعضا, ва абгъаз тюгюл затдадыр деп айта. يجبر بالسجود, шону орнуна сужда этилеген. Гьали абгъазны къойса, биз айтдыкъ, абгъазны къойгъан саялы сужда этиле. Шу гьайатлар буса, оьзю абгъазлар тюгюлдюр, шону къойгъан саялы сужда этеген оьзюню орнуна. خمسة عشر خصلة, 15 бар деп айта. Озокъда, бу мубтадиъге гёре. Бу оьзю кёп бар дагъы да эсгереген. رفع اليدين, гьали эсгерме башлагъан сюннетлеринден де رفع اليدين عند تكبيرة الإحرام. Къол байлагъан заманда Аллагьу акбар деп къолларын гётермек деп айта. إلى حذو منكبيه, оьзюню инбашчаны къаршысына гётермек деп айта. Гьана къарайгъыз. Къолларын гётермек, Аллагьу акбар. Намазгъа гиришеген вакътиде, намазгъа гиришеген вакътиде. Мисал учун, дёрт ракаат туш намаз къыламан деп, Аллагьу акбар деп ният этесен. Гьали бизде адамлар тюрлю кюйде эте. Нечик тюз кюй этме тарыкъ, къолларын гётерме тарыкъ. Шу гиресен, мен ният этдим, мисал учун, дёрт ракаат туш намаз къыламан деп, Аллагьу акбар. Гёремисен? Аллагьу акбар дегенде. Бир адам бар, булай тутуп, сонг ният эте. Олай этме тарыкъ тюгюл деп айта. Нечик этме тарыкъ деди? رفع اليدين, къолларын гётермек деди къачан? عند تكبيرة الإحرام, къол байлагъан заманда. Аллагьу акбар. Англадынгмы? Мен ният этдим дёрт ракаат туш намаз къылмагъа, Аллагьу акбар деп. Мен ният этдим дёрт ракаат туш намаз къылмагъа, Аллагьу акбар деп, шулай къол байлайсан деп айта. Оьзю де нечик? إلى حذو منكبيه. Шу къаршысы бар чы инбашчаны, шу къаршысында шу турма тарыкъсан, муна ана. Шу тутасан деп айта. Гьали бир-бир адам бар, булай тута. Булай этдирип, шулай тутулмай. Гьали, дюр, гьали бизге бир зат айтайым. Нечик гётерип къойсанг да, шону бир сюннетни сен этген болуп токътайсан. Тек шо сюннетни этилеген лап да яхшы къайдасы, кюю нечикдир, шону англата. Шону не этесен, къолларынгны гюч этдирип гётерсенг деп айта. Шулар къыблагъа бакъма тарыкъ. Къарайгъыз муна, шулар къыблагъа бакъма тарыкъ. Англашыламы? Булай этме тарыкъ тюгюл. Бу бир еринг къулагъынга ябагъан кюйде булай этдирип. Булай ябагъан кюйде, бир еринг бу ябагъан кюйде тарыкъ тюгюл. Бир адам бар, муну булай этдирип ангъый ону. Олай тюгюл, шулар къыблагъа бакъма тарыкъ, шулай сама болма тарыкъ. Англашыла? Булай этдирип япмагъа, булай тарыкъ тюгюл. Шу ерде тутасан деп айта. ورفع اليدين عند الركوع, ва къолларын гётермек рукуъгъа барагъан заманда. Рукуъгъа барагъан заманда къолларын гётермек деп айта. Ай, рукуъгъа барып инкейген заманда къолларын гётересен, Аллагьу акбар деп айтмакъ булан бирче. Нечик? Муна шулай, къара. Муна шулай гёрсетсем де ярай. Гьали рукуъгъа барма сюесенг чи? Рукуъгъа барма сюесенг. Гьали булай эт, булай эт дегенлер бола. Булай эт, о эсен саналы о. Гьали бир ерде бола лап да яхшы кюй этилеген кюю. Гьали рукуъгъа бара болсанг, алгъа. Аллагь. Гёремисен, бирче Аллагьу акбар деп айтаман чы. Аллагьу акбар деп айтмагъа башламакъ булан бирче къолларын гётерем экисин де. Аллагьу акбар. Гёрдюнг? Аллагьу акбарым да бар, и къолларын гётермек де бар. Бирче Аллагьу акбар деп шулай барама деп айта. Гьасили, башлагъан заманда Аллагьу акбарында къолларын гётерме тарыкъ бирче экисин де. Бирче гётерме тарыкъ. А битеген заманда буса, битеген заман башлап къайсы геле алды? Гьа? Битеген заманда Аллагьу акбар деген заман башлап къолларын салына. Битдирмейсен, къолларын салсана. Пока етишгинче Аллагьу акбарны айтып турасан, къара. Аллагь. Къара, бизин къолларым етишди уже. Къолларым битди, акбар битмеген. Аллагьу акбар. Етишген заман акбар бите. Уже рукугъа етишген заман, шо заман бите акбар. Сонг айта: «والرفع منه», ва шондан гётерилген заманда да. Рукудан гётерилген заманда да къолларынгны, гьали рукудасан чы, къолларынгны гётересен деп айта. Къолларынгны гётересен. Гьали, къара, нечик гётерилме тарыкъ. Рукугъа барагъан кюйню гёрсетдим мен сизге. Бардынг чы рукугъа. Баргъан заманда шу гётерилме башлайсан чы. Шу гётерилме башлайгъан заманда къолларынгны бирче гётересен. Гьали булай тюгюл, булай барып, булай этдир къоя. Тюгюл. Булай этдир бардынг, гётерилген заман, гёремисен? Муна шулай гётересен деп айта. Гьали имам Бажури айта. Гьали бир-бир адамлар деп айта. Башлап къолларын гётергинче алдын, такбир этеген заманда, къол байлайгъан заманда, гьали намазгъа гиришебиз чи. Намазгъа гиришеген заманда бир-бир адамлар деп айта, булай этдирип къолларын тутуп, мен ният этдим дёрт ракат тюш намаз къылмагъа, мисал учун, фарз, Аллагьу акбар деп булай тута дей. Шо тюз тюгюл дей. То есть кёбюсю, даже илмусу бар адамлар шо затны эте дей. О саялыгъа бу ерде гьали бу айта чы, шо хилафу сунна дей. То есть суннетге сен хилаф чыгъасан. Суннет этме, суннетде этме тарыкъ деген кюй бар чы. Шо суннетде этме тарыкъ деген кюйде этмейсен деп айта. О саялыгъа сен къолларынгны гётереген заманда деп айта гьали, булай этдирип тутуп, ният эте туруп гётерме. Къачан гётересен къолларынгны? Мен ният этдим, например, дёрт ракат тюш намаз къылмагъа, фарз, Аллагьу акбар, гьа? Ният этип, ният этеген заманда ниятны бирче этесен акбар булан. Аллагьу акбар гётересен. Битди. Муна шулай этме тарыкъ деп айта. Ва вазъу, сонг бириси суннети, ва вазъул ямини ала шимали. Сонг онг къолун салмакъ ала шимали, сол къолгъа, ва якунани тахта садригьи ва фавкъа сурратигьи. Шо онг къол болажакъ деп айта сол къолну уьстюнде. Оьзю де шо тахта садригьи, тёшюню тюбюнде болажакъ, фавкъа суррати, гиндикни уьстюнде болажакъ. Муна, ана. Шуну шу уьстюне саласан деп айта. Гёремисен, шу гиндикни тёшюнде. Муна, шулай арасында бола шу. Муна, ана. Шу гиндик, гьали шу тийсенг, муна шу тийсегиз, гиндикге, тёшге де. Муна шуну арасында шулай болажакъ. Муна, ана, шулай. Шо суннетдир. Къара, муну суннетлеге гирген. Гьали шулай этдирип тутмакъ суннетлеге гирген. Алайса адам къолларын йиберип, намаз къыламан десе, намазы саналамы яда бузуламы? Санала. Бу не затлагъа гире? Суннетлеге. Гьали шуну тутмагъан саялыгъа мен салам бергинче алдын эки сужда этме тарыкъманмы? Тарыкъ тюгюлмен. Неге? Бу гьайатлардан. Ва таважжугьу. Важжагьтуну охумакъ, таважжугьун охумакъ. Ай, къавлул мусалли, намаз къылагъан адамны сёзюдюр, акъиба тагьарруми, къол байлагъан сонг. Къол байлагъан сонг биз уьйренгенбиз охумагъа, Аллагьу акбар, къол байладыкъ, бисмиллагьир рагьманир рагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин деп охуйбуз сразу. Ону охугъунча алдын, ону охугъунча алдын, шонда охумагъа дуавул истифтагь деп бар. Охумагъа суннет бола. Шо дуада не затдыр? Важжагьту важгьи лиллази фатарас самавати вал арда ила ахиригьи. Ахырына ерде де мунда къысгъа кюйде битдирип къойгъан. Онда хьанифа муслима ва ма ана минал мушрикин, инна салати ва нусуки ва махьяя ва мамати лиллагьи раббил аламин, ла шарика лагьу ва бизалика умирту ва ана минал муслимин деп арты геле о дуаны. Мунда ила ахиригьи де толу кюйде язылгъанмы сизде? Ила ахиригьи язып битип алгъанмы сизде? Гьа. Шонда язылгъан. Гьали шу дуаны охумагъа суннет боладыр. Шу дуаны охумагъа суннет боладыр. Вал мураду ан якъула ал мусалли баъда тагьарруми дуаал ифтитагьи. Бу ерде мурат деп айта, намаз къылагъанда айтмакъ, къол байлагъан сонг, Аллагьу акбардан сонг, дуаул ифтитагьны. Гьазигьил аят, яда шу аятны айтасан, инна салати ва нусуки деп гьали айтгъан. Ва гъайрагьа, яда башгъасын айтасан. Мимма варада фил истифтагь, шо истифтагьны кюйюнде гелген къайдадагъы затны яда айтасан деп айта. Гьали бу ерде къарагъыз. Китапны язгъан адам бизге не айтды? Яда шу мен айтгъан дуа бар чы, гьали охугъан биз. Яда шону айтасан, яда буса башгъасын айтасан. Шундан англашыла, къол байлагъан сонг, янгыз шу мен айтгъан дуаны важжагьту важгьияны айтмагъа борч тюгюлдюр. То есть, борч тюгюл дегенде, шу суннетни этмек учун янгыз важжагьтуну айтмагъа, шондан, шей, айтсанг яхшы ону. Но шону билмеймисен, башгъаны айтып къойсанг да, шо дуаны этген болуп токътайсан сен. Например, «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар». Шуну билемисиз? Шуну билемисен, къол байлангъан сонг «Аллагьу акбар» деп, шону айтып, сонг «Алгьамду» охума башласанг, олай да ярай деп айта. Шо да гире деп айта. Яда буса «Аллагьу акбар кабира валгьамдулиллагьи касира ва субгьаналлагьи букратан ва асила». Ону айтып, сонг «Алгьам» охума башласанг, олай да ярай деп айта. Главный шону айтмакъ. Шо ерде мурат, шо мурат деп айта шону. Гьасили, главный шо ерде англашылагъан зат, дуаул ифтитагьны охусанг, къайсын охусанг да, шо «Важжагьтуну» охусанг яхшы озокъда. Но болмаймысан, «Субгьаналлагьи» майккеде, «Аллагьу акбар кабира валгьамдулиллагьи касира ва субгьаналлагьи букратан ва асила» деп, ону охусанг да ярай деп айта. Сонг «вал истигьазату», сонг «Агъузу биллагьи минаш шайтанир ражим» деп айтмакъ. Ай, истигьазат десе, Аллагь булан сакъланмакъ. Истигьазатны охумакъ. «Баъда таважжугьи», муну къачан охуйсан? Гьали шу уьстде охугъан дуа бар чы, «Важжагьту важгьия». Шону охугъан сонг, сонг охуйсан. Яда ону билмеймисен о дуаны, «Субгьаналлагьи валгьамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар» деп айтып, сонг охуп башлайсан «Агъузу биллагьи минаш шайтанир ражим»ни, ону охуп башлайсан деп айта. وتحصل بكل لفظ يشتمل على تعوذ. Шу суннат гьасил боладыр гьар бир лафз булан, оьзю Аллагь булан сакъланмакъны къуршайгъан. Шо гьасил бола деп айта. Гьали, мисал учун, «Агъузу биллагьи минаш шайтанир ражим» деп айтмай, башгъа Аллагь булан сакъланагъан лафзны айт. Гьали, например, «Астаизу биллагь» десенг, Аллагь булан сакъланмакъны талап этесен, тилейсен. Шолай айтсанг да, башгъа шо гьасил бола, шо да шо суннатны этген болуп тура. Тек лап да яхшысы нечикдир? «Агъузу биллагьи минаш шайтанир ражим» деп айтмакъ, бу лап да сыйлы, яхшы кююдюр. Гьали езигин англадыгъыз чы. Башлап «Аллагьу акбар» деп къол байлайсан. Къол байлагъан сонг дуа охуйсан. Дуаул ифтитагьны охуйсан. Къайсын билемисен. Сонг ифтитагьны охугъан сонг охуйсан «Агъузу биллагьи минаш шайтанир ражим», сонг муну охуйсан. Сонг «Алгьамны» охуп башлайсан. والجهر في موضعه. Дагъы да суннат бола къычырып охумакъ намазда, оьзю охуйгъан ерде. وهو, о да не ерде, къычырып охуйгъан ерлер не намазлардыр? الصبح, эртен намаз. وأولتا المغرب والعشاء. Маркачаны да, яссыны да башдагъы эки ракатлары. والجمعة, жума намаз. والعيدان, эки де байрам намаз. Озокъда, булар булан янгыз битип де болмай, таравигь намазлар бар, башгъа намазлар бар дагъы да. والإسرار في موضعه. Ичинден охумакъ оьзюню еринде. То есть, ичинден охумакъ, оьзю ичинден охуйгъан ерлерде, оьзю намазны ичинде. وهو ما عدا الذي ذكر. Шу эсгерилгенден къайры затлар. Шу эсгерилгенден къайры затлар. То есть, шу намазлардан, гьали тюш намазда биз ичибизден охуйбуз чу. Экинни намазда ичинден охуйбуз, мисал учун. Гьасили, суннат не затдыр? Янгыз жамаат имам болуп сен къылдырагъан заманда тюгюл о. Янгыз уьйде къыламысан да, янгыз уьйде къыламысан да, сагъа суннат бола къычырып охумагъа. Эртен намаз къыласан чы. Уьйде къыла болсанг эртен намазны, тавушунг чыгъарып охуйсан. Англадыгъызмы? Уьйде янгыз къыламысан тюш намазны, ичинден охуйсан. Яда башгъа къычырма тарыкъ намазда къычырып охуйсан. Шолай. Булай зат бар. Адамны тёлевю бар. Адамны тёлев намазы бар. Дёрт ракат тюш намазны тёлеме тарыкъ. Ону не вакъти тёлей? Мисал учун, тёлей эртен намазны вакътисинде. Эртен намаз чакъыргъынча алдын яда яссы намаздан сонг тёлей. Гьали шу тёлейген заманда шу адам къычырып охума тарыкъмы шу тюш намазны тёлейген, яда ичинде охума тарыкъмы? Нечик ойлашасыз? Ара гече охуй, тюш намазны тёлей. Къычырып охуйму, ичинден охуйму? Къычырып охуй. Гьали гече охуй буса, тюш намаз буса да, къарайбыз, не вакътиде охуй о намазны. Гьали гюндюз вакътиде охуй буса, эртен намаз буса да, ичинден охуйчакъ. А гече охуй буса, нечакъы тюш намаз буса да, къычырып охуйчакъ. Шо вакъти гьалинде, шо гече вакъти буса, ахшам вакъти болуп, яда шо охуйчакъ замангъа гёре. Вопрос англашылдымы? Суал чечилди. Яхшы, чечилди. والتأمين, амин деп айтмакъ, أي قول آمين, амин деген сёзню айтмакъ. عقب الفاتحة, алгьамны артындан, لقارئها في الصلاة أو غيرها. Шо алгьамны охуйгъан адам болсун намазны ичинде, яда буса намазда болмасын, башгъа тюгюл. Гьали къарайгъыз энни. Бирев алгьамны охуй, алгьамны охуйгъан заманда, алгьамны охуп битди. Шо алгьамны охуйгъан адамгъа не сюннет бола? Намазны ичинде амин деп айтмагъа сюннет бола. Шо гепде намазны ичинде охумаймысан да. Гьали муна гьана. Мен алгьам охуйман, намазны ичинде тюгюлмен, «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин» охуйман, «ва ла даллин», магъа амин деп айтмагъа сюннет боладыр. Башгъа тюгюл, янгыз охуйгъан адамны. Мен охусам да, магъа тынглайгъан адам бар буса да, сен, например, яда сен, шогъар да даже сюннет бола амин деп айтмагъа. Даже тынглайгъан адамгъа да амин деп айтмагъа сюннет боладыр. لكن في الصلاة آكد. Тек намазны ичинде бек артыкъдыр. Намазны ичинде бек артыкъ, бек гючлю сюннетдир. Намазны ичинде тюгюл десенг де, то есть намазны ичинде охумай, булай намазны къыр ягъында, тышгъары ягъында охусанг, о да сюннет. Тек лап да гючлюсю намазда айтмакъ, о дагъы да гючлюдюр деп айта. ويؤمن المأموم مع تأمين إمامه ويجهر به. Маъмум деп айта, имамны артында намаз къылагъан адам, шо имамдан бирче амин деп айтар. Гьали башлап бирев намаз къылдыра буса имам, шо имам намаз къылдырагъан заманда имам не ишни эте буса, артында маъмум имам этген сонг эте. Тюгюлмю? Имам Аллагьу акбар тюпге бара, о да сонг бара Аллагьу акбар, имамдан сонг эте ишни. Амин де буса бирче болажакъ. Имам да, маъмум да аминни бирче айтажакъ. ويجهر به, къычырып, булай тавушун чыгъарып айтажакъ. وقراءة السورة بعد الفاتحة. Сураны охумакъ алгьамдан сонг. لإمام ومنفرد. Имам болсун, яда мунфарид, янгыз къылагъан адам болсун, في ركعتي الصبح, эртен намазны эки ракаатында, أو أولتي غيرها, яда буса эртен намаз тюгюл башгъа намазланы башлапдагъы эки ракаатларында болсун, башгъа тюгюл деп айта. Шоларда алгьам охуп битген сонг бир сураны охумагъа артыкъ сыйлыдыр деп айта. وتكون قراءة السورة بعد الفاتحة. Алгьамны охугъан сонг охужакъ сураны деп айта. فلو قدم السورة عليها لم تحسب. Эгер алгьамдан алдын сураны охуп, сонг алгьам охуса, башлап сураны охуп, сонг алгьамны охуса, لم تحسب, шону сюннети саналмай деп айта. Гьали къарайгъыз. Бизге не айтды? Алгьам охуп битген сонг, алгьам охуп битген заманда любой Къурандан бир сураны охуйсан. Багьавутдин, например, сен, яда сен, яда сен, яда биригиз охудугъуз алгьамны. Дюр чю, тюш намаз. Тюш намаз янгыз къыласан уьйде. Янгыз къылагъан заманда алгьамны охуп битген сонг сагъа любой аятны алып, яда буса сураны алып, Къулгьуну ал, Къул агъузуну ал, Къул агъузу бираббил фалакъны ал, алгьам охуп битген сонг охумагъа сагъа сюннетдир. Англашыламы? Къайсы ракаатларындандыр о? Биринчи, экинчи ракаатда. Мисал учун, дёрт ракаат буса намаз, башдагъы эки ракаатында къыласан, охуйсан, яда уьч ракаат буса, башдагъы эки ракаатын охуйсан, эртен намаз буса, эки ракаатда охуйсан. Къычырып охуйгъан ерде къычырып охуйжакъ, ичинден охуйгъан ерде ичинден охуйжакъ. Гьали мунда айтды чы, قراءة السورة, суратны охуйжакъ деди. Аятда, суратда. Аятны охуйсанг да ярай, тек сураны охумакъ, толу кюйде отдельный сура. Гьали Къулгьуну айрыча, например, Суратул Бакъара бар чы. Суратул Бакъарадан бир гесегин охугъунча, лап да яхшысы деп айта алимлер, лучше толу кюйде бир сураны айрыча оху. Например, الم ذلك الكتاب لا ريب فيه деп охуп битдиргинче ону башындан, сураны Бакъарадан алып, Къулгьуну оху, ол яхшы деп айта. Неге де толу кюйде сураны охугъан болуп да охуйсан сен деп айта. Шу булан янгыз ила, янгыз жамаат болуп, жамаатны къылагъан заманда янгыз сюннет тюгюл. Уьйде янгыз къыла болсанг да, башгъа тюгюл, сюннетдир оьзюнг охума да сураланы. Бириси сюннети: والتكبيرة عند الخفض للركوع والرفع. «Аллагьу акбар» деп айтмакъ, عند الخفض, тюпге барып барагъан заманда рукугъа, والرفع, ва шондан гётерилеген заманда да. «Аллагьу акбар» деп айтмакъ тюпге барагъан заманда да, шо рукугъа, والرفع, ва суждадан гётерилеген заманда да. Гьали «Аллагьу акбар» гётерилебиз чи. أي رفع الصلب من الركوع. Гьали бираз, бу ерде бир заты тюшген бай муна, رفع الصلب من الركوع. Гьали биз рукудан гётерилгенде не айтабыз? «Самиаллагьу лиман гьамида» деп айтабыз. Муна не деп язылгъан? رفع الصلب من الركوع. Такбирлени айтажакъ аркъасын гётереген заманда рукуда. Къыйышмай ала тюгюлмю? Бу ерде айта, бу ерде мурат деп айта, гьашиятына язгъан кюйде, бу ерде бир сёз тюшюп къалгъандыр деп айта. О саялы «миннан» сонг, «минна» рукуну арасына «гъайри» деп языгъыз деп айта. «Гъайру». «Гъайру» деген затны языгъыз. Муна шу тюшген деп айта, гьали. Муна. Гёремиз. «Гъайр». «Мин», «гъай». Шулай, шулай гете сонг. Шулай болма тарыкъ арасында. Муна шулай болса, шу англашыла деп айта. Муна къара шу ерде. والرفع أي رفع الصلب من الركوع. من الركوع бар чы. Аркъасын гётереген заманда من الركوع, шу «минна» рукуну арасында. Рукудан гъайри. Неге рукудан гъайри такбир айтасан? Айтмайсан рукуда, неге десе, рукуда биз «Самиаллагьу» деп айтабыз. О саялы «Аллагьу акбар» гётермекликге, тюшмекликде «Аллагьу акбар» айтабыз. من غير الركوع, рукудан гъайри. Рукуда не айтажакъбыз гётерилген заманда? «Самиаллагьу лиман гьамида» айтажакъбыз деп айта. О саялы шуну исправить этигиз. وقول سمع الله لمن حمده деп. حين يرفع رأسه من الركوع. سمع الله لمن حمده деп айтмакъ, حين يرفع رأسه من الركوع. Башын рукудан гётереген заманда. Рукугъа бардынг, гётерилген заман سمع الله لمن حمده деп турмакъ деп айта. Айтып шу сёзлени. ولو قال من حمد الله سمع له كفى. Эгер سمع الله لمن حمده деп айтмай, من حمد الله سمع له деп айта къойса, шо да таманлыкъ эте. Шолай айтып къойсанг да ярай деп айта. Шо да бютюнлюк эте. ومعنى سمع الله لمن حمده. Гьали سمع الله-ну тувра маънасы Аллагьу Таала эшитсин оьзюгер макътав этегенлени деп тувра маъна берсе, шолай бола. Но муну тувра кюйде англап къойма да ярамай. Неге? Алайса сорав берип къоюп бола бирев. Аллагьу Таала эшитмей адам бар, биревню эшитмейми дагъы деп. Аллагьу Таала базан эшите чи. Олай англап къоюп болабыз. О саялы огъар гёре маъна берсе, адам шолай англап къоюп бола. Маънасы нечик деп айта муну китапда язгъан кюйде? ومعنى سمع الله لمن حمده-ны маънасы деп айта: تقبل الله منه حمده وجزاه له عليه. Аллагьу Таала оьзюню макътавун къабул этсин ва шо саялы огъар жаза берсин деп, шулай маъна бола سمع الله لمن حمده-ны маънасы. وقول المصلي, намаз къылагъан адамны сёзю де: ربنا لك الحمد деп айтмакъ къачан? إذا انتصب قائما. Тура туруп, سمع الله لمن حمده деп айтасан, уже тюз болуп эретургъан заманда ربنا لك الحمد. Ара, тура тургъансан чы, سمع الله لمن حمده деп, аркъангны тюз этген заманда ربنا لك الحمد дейсен. ربنا لك الحمد. Гьали ону намаз къылдыра болсанг, سمع الله لمن حمده турасан чы. Сонг тюз болуп эретургъанда ربنا لك الحمد деп. Сонг айтып, сонг тюпге гетесен. Шуну айтмагъа сюннетдир. والتسبيح في الركوع. Дагъы да рукуда тасбигь этмек. Тасбигьлер нечик бола? وأدنى الكمال في التسبيح. Тасбигьни лап да шо камил кююню лап да азы. سبحان ربي العظيم ثلاثا. Уьч керен سبحان ربي العظيم-ни айтмакъ рукуда. وتسبيح في السجود, ва дагъы да тасбигь этмек суждада да. Шу да суннетдир. وأدنى الكمال فيه. Шо суждада лап да камил кююню азы سبحان ربي الأعلى деп айтмакъ ثلاثا, уьч керен. Уьч керен айтмакъ. والأكمل في تسبيح الركوع والسجود مشهور. Тасбигьда да, тасбигь этеген заманда шо рукуда, суждада тасбигьни лап да камил кюю белгили деп айта. Ай, бу ерде мурат лап да кёбю, гьали уьч керен лап да камилликни азы деди чи. Минимум камил кююню этемен десенг, уьч керен этмек. А лап да кёбю буса, 11 керен этмек. Рукугъа баргъан заманда سبحان ربي العظيم 11 керен, суждагъа баргъан заманда سبحان ربي الأعلى 11 керен этмек. Англашыла чы? Тек бу 11 керен этиле, эгер янгыз къыламсанг, яда буса сен имам болуп къылдырамсанг, и сен къылдырагъан бирче адамлар бар чы. Шолар да рази буса 11 керен охумагъа. Шо заман суннат. А эгер рази тюгюл буса, уьч керен охуп, лап да азы минимум сама охума тарыкъсан рукуда, суждада шу тасбигьлени. Булай зат да бар. Тасбигьлени къоймагъа карагьатдыр намазда. Рукугъа баргъан заманда, суждагъа баргъан заманда тасбигьлени къоймагъа карагьатдыр. Гьатта бу Ибну Къасим айта, бу бабу шагьадатда бар. Онда айта, рукуда да, суждада да тасбигьлени этмей къоймакъ деп айта, шол этмей кюйде къоймакъ, шо адамгъа шагьатлыкъгъа тиймей деп айта. Шагьатлыкъгъа адам тиймесе нечик бола? Биревге, бир затгъа шагьатлыкъ этме тюшсе, сагъа адам, сен къой, сен шагьатлыкъгъа тиеген адам тюгюлсен деп айта. Гёремисиз, рукуда, суждада къоймакъ тасбигьлени, даже адам шагьатлыгъын тайдырагъан затдыр деп айта. О саялы даимчилик этме тарыкъ тасбигьлеге рукуда да, суждада да. Къыйын тюгюл чю башгъа, سبحان ربي العظيم рукуда айтасан, سبحان ربي الأعلى суждада айтасан уьч керен. Шону шолай шагьатлыгъы тюше деп айта. ووضع اليدين على الفخذين في الجلوس للتشهد الأول والأخير. Эки де къолун салмакъ аттагьият, биринчи аттагьиятгъа да, экинчи аттагьиятгъа да олтургъан заманда шо къолларын, эки де къолун тизлерине салмакъ деп айта. ويبسط اليد اليسرى بحيث تسامت رؤوسها الركبة. Оьзюню сол къолун деп айта, ничик къаршысына салажакъ деп айта тобугъуну. Ай, башлап сол къолун يبسط деп айта, яяжакъ. Муна, муна, яя деп айта шулай. Муна шулай яяжакъ. Шулай чы олар. Шулай сол къолун яяжакъ. Ничик? Шо тобукъну башларына салажакъ деп айта. ويقبض اليد اليمنى أي أصابعها إلا المسبحة من اليمنى. Онг къолунгну бармакъларын къысажакъсан деп айта. Мусаббигьат бармакъны тюгюл эсе, онг къолунгну. Мусаббигьат не бармакъдыр? Шу бармакъ, тасбигь бармакъ. Шу бармакъны къысмасан деп, къара. Къалгъанларын шулай къысасан, бир бармагъынгны къысмажакъсан. Бир бармагъынгны муна гьана шулай къояжакъ. فلا يقبضها, шу бармагъынгны бир жыймажакъсан бирсилер йимик. فإنه يشير بها رافعا لها حال كونه متشهدا. Гьали ол аттагьиятны охуйгъанда ташагьгьут бар чы. Гьали иман шагьадат гелтиресен чи, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. О шо, шону гелтиреген заманда шо бармагъынг булан ишара этежексен деп айта. Ишара этежексен деп айта, шулай. Шулай этежексен деп айта. Ишара нечик бола? Ишара бола, муна къара, шулай этесен. Булай этдирип тутуп ал. Шу бармагъынгны бираз къынгыр этип, шу къыблагъа багъан кюй, бакъ, муну гётерген заманда шу бармагъынг къыблагъа багъан кюйде. Гьа, булай этсенг сен, о къыблагъа бакъмай чы, кёкге багъып багъа. Мисалгъа, шу яр, шу мушетти, шу ерин бираз къайтыкъ этеген кюйде, къыблагъа багъан кюйде бакъдырма тарыкъсан деп айта, ишара этип, затны охуйгъан заманда. Гьали о иман шагьадатны гелтирген заманда бармагъынгны ишара этесен деди чи. Не ерде ишара этесен? وذلك عند قوله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله дегенде, шу бармагъынгны шу бираз шу къынгыр этип, муна шулай, гёремисен, мен этгенмен. Къыблагъа багъан кюйде этесен деп айта. Гьасили, къоллар нечик салына? Муна, гьана къара. Муна, гёремисен? Бизге нечик этди? Сол къолунгну къысасан деди. Ой, сол къолунгну яясан деди. Буланы булай этме тарыкъ. Гьали адам булай къолун салгъан нечик бола, свободно. Булай этме тарыкъ тюгюл. Неге десенг, булай этдирип, концентрация оьрге бакъдырсанг, намазны шуну къысайын деп оюнг мунда бола. Сен гьали свободно, бош кюйде саласан, ону къаршысына, тобукъланы къаршысына шуну саласан, шуну къаршысына саласан, шуланы жыясан, шуну тюбюне салып, шу бармагъынгны муна иллаллагь деген бираз гётересен. Бираз гётере къойсанг бола, битди. Сонг да суннат бола неме? Шо иллаллагь деген къаравунгну шогъар багъып бакъдырма. أشهد أن لا إله إلا الله дегенде, салам бергинче къаравунгну бакъдырып турасан. А биринчи аттагьиятда буса, тургъунча, шо тургъунча бакъдырып турасан. Англадынгмы? Биринчи аттагьиятда буса, ахырынчы аттагьиятда салам бергинче къаравунгну бакъдырып турасан иллаллагь дегенде. Сонг деп айта, не деп айтды бизге мунда? Артындан не геле? ولا يحركها, шо бармагъынгны тербетмес деп айта. Гьали бир-бир адамлар бар, эс этсенг, шо бармагъын булай тербетип туралар бар. Шо бармагъынгны шулай тербетмессен деп айта. Шайтан тюе бизде деп айта шулай. Шо бармагъынгны шулай тербетмессен деп айта. Неге тербетмессен деп айта? Мунда бармы ким айтагъан? Гьа, فلو حركها كره. Эгер шо бармагъынгны тербетсенг, карагьат бола. Карагьат бола. ولا تبطل صلاته في الأصح. Асагь сёзде намазы бузуламы? Намазы бузулмай деп айта. Шо тербетип турсанг, намазынг бузулмай. Да намазынг бузулмай къачан? Шо, гьали, намаз бузулмакъ учун уллу санлар тербенме тарыкъ бар. Бу уллу сан. Дурму? Бу уллу сан, аягъынг уллу сан. А бармагъынг уллу сан тюгюл чю. Шо бармакъ тербенген булан бузулмай, тек карагьат бола. А къачан бузулмай? Бармагъынг тербетген заманда шу бар чы, шу кисть, шу кафуларынг. Кафуларынг тербенмей буса. Гёремисен, мени бармагъым тербене буса, шулай карагьат. А савлай къара, булай тербетген заманда, булай къолум тербенип, яда шу кистим тербене буса, тербетмек булан. Уьч керен арт-артымны тербетсе, не болагъан эдик биз? Адам намазы бузула. О саялы муну тербетмек булан, бу къолунг да тербене буса, уьч керен арт-артымны, о заман намазынг бузула. Къачан бузулмай? Шуну тербетмек булан, къолунг яда кистинг, кафунг тербемей буса, шо заман бузулмай. Англашыламы? Тек шуну этмек бизин мазгьабда карагьатдыр. والافتراش. Ифтираш кюйде олтурма суннатдыр. في جميع الجلسات الواقعة في الصلاة. Бары да намазларда шу болагъан олтурувларда ифтираш кюйде олтурмакъдыр. Ифтираш олтурув нечик бола? Муна англатажакъ. Англатып къояйым. Муна гёремисен? Шу аягъынгны, муна, бармакъларынгны къыблагъа багъан кюйде салмакъ, шуну шу тюз этип бакъдырмакъ. Англашыла? А сол аякъны кимсе, сол аякъны кимсе, ана, багъанчыкъ бар чы, багъанчыкъны уьстюне олтурмакъ, а сол аягъынгны булай этип тюз этип салмакъ. Муна шу ифтираш деп айта шу. Намазда олтурагъан олтурушларда барында да шулай олтурмакъ суннатдыр. Мисал гелтире: كجلوس الاستراحة. Ялынмакъны олтурмакълыгъы йимик. О нечик бола? Гьали англатажакъман. والجلوس بين السجدتين. Эки де сужданы арасында олтурмакъ йимик. وجلوس التشهد الأول. Биринчи аттагьиятда олтурмакъ йимик. Къарайгъыз. Эки де сужданы арасында олтурмакъ нечик бола? Бир керен суждагъа бардынг чы. Сонг олтурдунг. Гьали бирдагъы суждагъа барасан чы. Шу эки де сужданы арасында олтурмакъда нечик олтурасан, шулай олтурмагъа суннатдыр. Сонг бирдагъы суждагъа барасан. И къайда да, и биринчи аттагьиятда, дёрт ракаат буса, уьч ракаат буса намаз, шо биринчи аттагьият охуйгъан заманда, шонда да суннат. И жулусул истирагьат. Истирагьат деп айта шулай. Къарайгъыз. Суждагъа бардынг бир керен, олтурдунг. Бирдагъы бардынг суждагъа, гьали не этебиз? Турабыз. Тюгюлмю? Турагъан заманда тургъа эте алмай. Бирдагъы олтуруп, муна, сонг турасан. Англашыла? Шогъар айта жулусу истирагьат деп айта. Бирдагъы гёрсетейим. Англадыгъызмы? Суждагъа бараман. Эки сужданы арасында олтураман. Бирдагъы суждагъа бараман. Гьали нетме тарыкъ эди мен, экинчи ракаатгъа турагъанны турма тарыкъ эди. Турмай, олтуруп, ялып, оьзю гьам олтурмайсан онда. Бираз олтуруп шулай, муна, шулай этип, туруп гетесен. Шогъар айта жулусу истирагьат. Шу жулусу истирагьатда да, муна, шу кепде олтурмакъ, шонда да суннат. Гьасили, бары да олтурагъан олтурушларда ифтираш кюйде, нече аягъынгны гёрсетген кюйде мен, шолай олтурасан, суннат шолай. Бир-бир исключение бар, о исключение айтажакъ, къачан башгъача олтурма тарыкъ. Гьали энни айта, والافتراش. Ифтираш кюй нечик бола? Не затдыр ифтираш? أن يجلس الشخص على كعب اليسرى. Гиши деп айта, сол аягъыны багъанчагъыны уьстюне олтурмакъ. Мен сизге гёрсетгеним чи. Муна гьана. Шу багъанчагъыны уьстюне олтурмакъ гиши. Гьа, сонг, جاعلا ظهرها إلى الأرض. Къара, загьра деп айта, шу аягъы бар, шу ери. Шуну шу этдирип ерге бакъдырып. Муна биз ерге тийген. Багъанчагъыны уьстюне олтуруп, шу кепде этип. Шу ерде чечебиз шуну. وينصب قدمه اليمنى. Аягъынгны нечик этип, онг аягъынгны, онг аягъынгны шулай саласан деп айта. Гёремисен мен салгъан кюйню? Тюз этип саласан, ويضع بالأرض أطراف أصابعها. Ерге буса, шу бармакъ башларынгны ерге шулай саласан. Муна гьана. لجهة القبلة, къайда багъып? Бармакъ башларынг къыблагъа багъагъан кюйде. Шу суннатдыр. Бу ифтирашны битдик. Ва таваррук, таваррук кюю. في الجلسة الأخيرة, ахырынчы олтурушда таваррук кюйде олтурмагъа суннат. Ифтирашны билдик биз. Таваррук башгъа олтуруш ол. Не олтурушдур ол? Ону олтурасан, салам береген олтурувунг бар, неме бар чы сени. Эки ракаат къыламысан, ахырынчы эки ракаат. Уьч ракаат къыламысан, ахырынчы уьчюнчю ракаатынг олтурмакълыгъы. Дёрт ракаат къыламысан, ахырынчы дёртюнчю ракаатынг, последний, олтурмакълыгъынг сени. Шонда олтурмагъы таваррук кюйде суннатдыр. من جلسات الصلاة, намазны олтурмакълыгъындан. وهي, шо да, جلوس التشهد الأخير. Ахырынчы аттагьиятны шо охуйгъан замандагъы олтурмакълыгъыдыр деп айта. Ва таваррук, таваррук кюй нечик бола? مثل الافتراش, ифтираш йимик олтурасан. Ифтираш нечик олтура эдинг? Муна шулай олтурасан, ифтирашда йимик. Шулай олтурасан. Сонг не этесен деп айта? إلا أن المصلي يخرج يسراه على هيئتها في الافتراش من جهة يمينه. Ифтираш кюйде олтурасан, тек деп айта, шу сол аягъынг бар чы, шу сол аягъынгны. Шу, къара муна, сол аягъынгны, муна гьана. Шу онг аягъынгны таба чыгъарасан деп айта. Муна гьана, шулай. Ифтираш кюйде олтура эдинг. Шу олтургъан кюйде шу сол аягъынгны шу онг аягъына шу чыгъарып къоясан деп айта. Англадынг? Бир якъгъа авуп аласан, къысгъача айтгъанда. ويلصق وركه بالأرض. Варикат деп айта сом. Муна къара, шу сому бар чы адамны. Гьали шу авланы алсанг, шу сому ерге тие мени. Аякъгъа олтурма, ерге олтура алма. Шу сомунг ерде тийме тарыкъ деп, ябушма тарыкъ. Муна шогъар айта таваррук деп. Англашыла? Муна шу кепде олтурсанг, муна шу кеп олтурсанг, шогъар айта таваррук деп. Шу таваррук кюйде ахырынчы олтурушуну шулай олтурма тарыкъ, суннатдыр сагъа. Бир къарагъыз этип. Бир-эки керен этип юрюсегиз, бир зат да ёкъ. Муна шу кепде олтурсагъыз, шогъар айта таваррук деп. Къачан охула бу? Ахырынчы олтурушуну олтура. А мундан къайры, алдагъы ярымсы нечик олтура эди? Ифтираш кюйде олтура эди. Шу олтуруш таваррук олтуруш. أما المسبوق, геч болуп гелген адам буса, والساهي, сужда сагьв этеген адам да, فيفترشان, экиси де ифтираш кюйде олтуражакъ, ولا يتوركان, таваррук кюйде экиси де олтурмажакъ деп айта. Гьали масбукъ, геч болуп гелген адам кимдир? Бир жамаат намаз бар. Жамаат намазгъа барма сюесен, баргъансан, къарайсан, булар экинчи ракаатда. Бир ракаат намазны къылып битген, экинчи ракаатда. Гьали имам салам берип битген сонг, сагъа не этме тарыкъ? Дёрт ракаат намаз буса, имам салам берген сонг туруп, бирдагъы ракаат къыласан. Неге тюгюл бир ракаатны къылмагъансан чы сен. Сонг имам туруп салам берген сонг, туруп бирдагъы ракаатны къыласан, сонг къылып битген сонг салам берип битдиресен. Англашыламы? Шогъар айта масбукъ деп, геч болуп гелген адам. Гьали геч болуп гелген адам не деп айта? Гьали намазы геч болуп гелген чи, бу экинчи ракаатда, имамны ракаатында. Оьзюнюки биринчи. Ол деп айта, ахырынчы олтурушунда, гьали имамны олтурагъан. Оьзюнюки уьчюнчюсю болуп токътай. Шулай олтурмас деп айта. Англашыламы? Шулай олтурмас деп айта. Не этежек? Шу кепде олтуражакъ. Имам салам берип битген сонг, имам салам берип битген сонг, туруп, бирдагъы ракаатын къылып, шо бирдагъы ракаатын къылагъан заманда сонг олтуражакъ. Оьзюнюки дёртюнчю болгъан заманда сонг олтуражакъ. Шо заман олтурмагъа сюннетдир. А сужуду сагьву этеген адам буса, о да олтурмас деп айта. Биз гетген дарсда англатдыкъ чы, алдагъы дарсда да. Сужуду сагьву къачан этиледи? Например, бир абгъазны къойсанг, сюннетлерден. Аттагьиятны къойсанг, яда Аллагьумма гьдинаны, мисал учун, охумасанг, яда, мисал, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа биринчи аттагьиятда салават салмасанг, яда вообще де биринчи аттагьиятны охумасанг, яда, мисал, ахырынчы аттагьиятынгда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа уьягьлюлерине салават салмасанг, шо заман не этедик биз? Салам бергинче алдын эки сужда этме тарыкъ эди бизге, тувруму? Абгъазны сюннет, гючлю сюннетни къойгъан саялыгъа. Гьали шолай абгъазны къойгъан адам, эртен намазда мен Магьдинаны охумай тюпге гете алдым. Салам бергинче алдын не сюннетдир ма? Эки сужда бармагъа сюннетдир. Гьали шу олтурагъан аттагьиятда эртен намазда бизге нечик этген эди? Шу кепде олтурмагъа сюннетдир. Мен абгъазны къойгъан саялыгъа, сужуду сагьву этме саялыгъа, этме тарыкъ саялыгъа, мен шулай олтурма тарыкъман. Англадыгъызмы? Шулай олтуруп, этеген эки суждамны этип, салам бергинче алдын, сонг олтураман шулай. Неге бу зат тарыкъ десе, къара энни. Шулай олтуруп турма рагьатмы? Яда буса шулай олтуруп турма рагьатмы? Шулай олтуруп, къара, бу настар тизетмей, гьа? Гьазир болуп турма, гёрдюнгмю? А булай олтурсанг буса, къара, булай этдир бир гьалларда туруп гелесен. О саялыгъа шулай олтурасан къачан, эгер масбукъ, геч болуп гелген адам туруп, например, дополнительный оьзю ракаат къылма тарыкъ буса, шулай олтуруп, салам бергинче алдын шулай олтуражакъ сонг. И сужуду сагьву этеген адам да эки суждасын этип, сонг салам бергинче алдын шу кепде олтуруп, сонг салам бережек. Англашыла чы? Яхшы. والتسليمة الثانية, дагъы да сюннетдир экинчи саламны бермек. أما الأولى, биринчи салам буса, فسبق أنها من أركان الصلاة. Алда гетди чи. Ол намазны арканларындан экени алда гетди деп айта. Гьали мунда не англашыла? Алайса адам, муна, салам берме айланаман. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь деп салам берип, бу якъгъа бермей къойсам, намазым саналамы? Санала. Неге санала? Бу сюннетлерден. Этсенг яхшы. Ондан да къайры, дагъы да сюннетдир не зат? Бу якъгъа багъып башын бурмакъ, и бу якъгъа багъып башын бурмакъ. Эки де салам берген заманда. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь деп тура айтып къойсам, алгъа багъып, бу якъгъа бурулмай, намазым саналамы? Санала. Неге санала? Бу якъгъа бурулмакъ, и бу якъгъа бурулмакъ салам берген заманда сюннетлерден. Тура аттагьиятны охуп битген заманда ассаламу алейкум ва рагьматуллагь деп туруп гетип алсам, намазым санала. Шу затны бизге билме тарыкъ неге? Борчну да, сюннетни де айырмакъ учун. Англашыла чы? Ондан да къайры, гьали кёбюсю, билей, къатынгишилер намаз этеген заманда, муну гетген дарс, билмеймен, айтгъанмы, айтмагъанмы, биледир, ара. Билей, къатынгишилер биледир. Билей сёз де бар, этме тарыкъ. Гьали къол байлагъан заманда олар, мен этдим, мисал учун, дёрт ракаат тюш намаз къыламан, биледир, точно шу ягъын тутуп, биледир саламлар. Билей де бар, тек токъташгъаны, бизин мазгьапда эргиши нечик байлайды къол, шолай къатынгиши де. Шо къолларын этип, шолай гелеген дарс, шонда геле гетежек, эргишини де, къатынгишини де намаз къылагъан заманда не башгъалыгъы бар арасында, не затларда башгъалыгъы бар. О саялыгъа эргиши, къатынгиши башгъа тюгюл, билмейик, къоллары муна шолай, къулакъланы къаршысына шолай тутмагъа тарыкъ.